Agus fàilte gu na Naidheachdan Neònach. Fàilte oirbh dha-rìribh air an fheasgar Diciadain a tha seo. Na cinn-naidheachd agamsa, Calum. An toiseach, tha strì agus deasbad a' dol an e dà eilean no aon eilean a th' ann an Leòdhas agus na Hearadh. Cuideachd a-nochd, peataichean le bramanan brùideil agus bidh sinn a' cumail sùil air na tha a' dol air na rathaidean. Leis a' phrìomh sgeulachd ma-thà, seo Calum. Connspaideach agus cumhachdach, an e aon eilean no dà eilean a th' ann an Leòdhas agus na Hearadh? Bha sgioba nan Naidheachdan Neònach airson faighinn a-mach. Gu dearbh, bha sinn airson fuasgladh fhaighinn air a' chùis. Seo dhuibh aithris aig Calum na bu tràithe san t-seachdain. Fàilte do Eilean Leòdhais. Eilean Leòdhais, trobhad còmhla riumsa, trobhad. Seall seo, tha iad ag ràdh gur e àite eadar-dhealaichte a th' ann. Agus seo an crìoch eadar an dà àite. Seall air sin. Caoraich, abhainn. Leòdhas is na Hearadh, aon eilean. Air ais thugad sa stiùidio. Cumhachdach. Sin agad sin ma-thà, Leòdhas agus na Hearadh, aon eilean. Tha sinn a' dol a ghluasad air adhart a-nise agus tha sgioba nan Naidheachdan Neònach air grunn aithrisean fhaighinn mu pheataichean le bramanan a tha dìreach fhèin uabhasach. Tha, gu dearbh, aon eilean. A' gluasad air adhart, tha teaghlach a' gluasad a-mach às an taigh acasan an Inbhir Nis, leis gu bheil Rolo an cù a' dèanamh bramanan a tha cho cumhachdach gun do thog e am mullach far an taigh aca. A thuilleadh air sin, bha croitear fo uallach ann an Griomasaigh an uair a leig Llama am Brama Llama braim a chuir an t-eagal air na faoileagan. Gu dearbh, Griomasaigh, 's e eilean a th' ann. 'S e aon eilean a th' ann an Eilean Leòdhais agus na Hearadh. A' gluasad air adhart, tha sinn a' coimhead air na rathaidean. Tha am B47933456 dùinte an-dràsta leis gu bheil caora ann an teis-meadhan an rathaid 's i a' diùltadh gluasad. Seo dìreach air a thighinn a-steach, chan eil sgeul air an rathad air taobh siar Bharraigh. Chan eil duine cinnteach càit an deach an rathad, ach tha muinntir an àite cinnteach gun robh e ann an-dè. Ma tha fios agaibhse, cuiribh fios thugainn. Sin agad e bhuainne. Leòdhas is na Hearadh, aon eilean.